Tadi kito sudah kedatangan Maria Dorantes. Oh, yang kecil itu? Yang kecik itu. Aku nanyo ngomong sama Bu Kades, "Ngapo ngajak Maria?" uji aku. "Ngapo budak itu dak sekolah?" uji aku. Apa mana? Dak sekolah budak itu tu. Libur. Libur. Bolos. Maria tu, Bu, TK be 6 tahun. La ilaha illallah. PAUD dulu. PAUD 4 tahun. PAUD 4 tahun. PAUD 4 tahun. TK 8 tahun. TK 8 tahun. SD sampai mak ini hari dak tamat-tamat. Dak tamat-tamat, Bu, Maria. Oi, tu. Maria, iya. Maria, nak jadi apo? Itulah Maria tu, bukan aku ngatoi dia. Iya, iya. Itulah kalau lagi bunting dak diazan gitulah, kalau lagi La haula wala quwata. Alangke jahatnyo, Cek, mulut kau. Dio kan dapat komisi. Oh, iya, iya. Dia kan nge-MC tadi pagi, ya. Iya. Kalau Ayu tadi. Ayu mano? Ayu Krisdayan, Kris, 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 Krisdayanti. Iya, iya, iya. Mohon maaf bae, Pak, kalau aku galak salah sebut, kan banci otaknya separuh. Krisyanti, ya? Krisyanti, Krisdianti. Kak, siapa, Kak? Siapa? Wow. Tahu dak kakak ini kalau aku di banci kaleng, eh? Siapa? Krisyanti. Oh, ya. Krisyanti. Kalau Krisyanti tadi make baju tadi, Cek Daus. Bagus, Ingo, ya. Bagus. Bagus. Ada duyungnya. Ada duyungnyo. Biduan tadi nyanyi. Bagus. Bagus. Ada lobang anginnyo. Oh, ada ventilasi udara. Oh, iya, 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 iya. Oh, kalau yang sikok tadi jugo bagus. Bagus. Panjang, semampai. Kalau Maria make baju itu, oh, tinggal ubun-ubunnya bae. Iya, iya, iya. Oi, kamu ni wong dak katek, kamu ngatoi. Nyanyi lagi, Cek Daus. Mau digoyang? Mau siapa, Bu? Oh, selamat datang untuk Mbak Ike Nurjanah. Waduh, luar biasa. Oh, bukan, ya? Bukan. Itu latihan, Bu. Tolong, latihan. Informasi kepada tuan rumah, kalau ada security, tolong, Pak, dibawa dulu budak ini. Cek Daus, nak nyanyi lagi apa idak sih? Ah, dak usah lah nyanyi, kito main ini bae lah. Iya, iya, iya. Kagek ibu tu nanyo, "Ngapo kamu dak begawe?" katonyo. Oh, iyo, eh. Iya, iya, iya. Bukan, Bu Kades ini kan lain, wongnyo baik. Iyo, iyo, baik. Ibu Kades ini punyo kebiasaan buruk, Cek Daus. Ngapo? Idak pacak nyingok banci buntu. Iya, benar. Langsung nak dibantu. Nah. Cak Cek Daus, apa dia itu? Oh, ini yang penganten betino ni Melissa Anggraini, Am.Keb. Am.Keb ni ahli madya kebidanan. Oh, aku juga Am.Keb, Cek Daus. Ahli madya kebiduanan. Iya, iya. Oh, Am.Keb Akbid, eh? Iya. Nah, itu Akbid juga. Sama. Akademi Biduan. Iya, seleting dengan aku, ayu. Seleting, iya, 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 iya. Berarti kalau buat zaman dulu tu dukun beranak, tapi sekarang Akbid. Akbid bidan. Iya, bidan. Iya, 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 iya. Oh, pelisi. Oh, dengan siapa, Cek Daus? Ipda, oh, Bripda. Bripda Arif Widianto. Wah. Bapaknya Arif ini pelisi juga. Iya, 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 iya. Aku pelisi juga. Oh, polisi apa? Aku pelangkat aku AKBP. AKBP? Iya. Oh, apa dia AKBP? Anak Komering balik Plaju. Aku jugo polisi, Cek Daus. Apo dio, Iptu? Briptu. Briptu apo dio? Brigadir Antu. Iya, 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 benar, benar. Masuk angin, masuk angin, masuk angin, masuk angin, masuk angin. Baik, kita bergoyang lagi. Wow, siapa yang akan kita goyangkan hari ini? Ini ada dua artis kondang dari kota Jakarta. Jangan ke mana-mana. Tiga film sudah dipersembahkannya. Oh, iya, wah. Yang pertama Beranak Dalam Kubur. Aduh. Yang kedua Spring Bed Berdarah. Wow. Baru-baru ini menyelesaikan film terbarunya. Apa itu? Jeritan Hati Antu Banyu Pulau Kemaro. Wah. Langsung saja kita sambut. Siapakah dia? Maimunah dan Maisaro. Weh, berdua nyanyi. Iya, betul. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Kau tu, Cek Daus, sama nak manggil koordinasi dulu ke belakang itu. Terumpak-terumpak manggil ini. Oh, ya Allah. Entah dia lagi ganti baju. Wah, besar tinggi, Cek Daus, ayu ini. Ya. Besar tinggi ayu ini. Oh my God, Masya Allah. Wih, sehat baju merah ini. Aduh, ya Allah, ya Tuhanku. Banci juga apa ayu duiko ini? Gizinyo bagus, ayu baju merah ini. Oi. Wow. Baju ayu ini pendek. Kapan dio siang kagek manjang dewek, Cek Daus. Hah? Manjang dewek itu. Ngapa mak itu? Oh, itulah bagusnyo baju ini, canggih. Oh. Oh, kapan ada lakinya mendek lagi. Iya, iya, iya. Oh, iya, iya. Nyanyi lagu apa, ayu, berdua? Oh, Siksa Kubur. Ya, Siksa Kubur. Oi, nyinggung aku caknyo. Nyanyi lagu apa, Yunda? Bertobatlah waya-waya. Tobat. Nak kiamat ini nih. Hai, manusia. Wong la berobat ke masjid, ke masjid, kau jadi banci. Mumpung belum puasa, Cek Daus, ya. Ya, silakan, Mbak, bernyanyi tanpa mic, ya. Oke. Sudah dapat lagunya? Sudah. Coba kasih tahu sama tante lagu apa. Cek, oh, oh, iya. Lagu Nyi Blorong. Ui, cari lagu lain bae dah, iyo.